Jangan lupa like channel NRT Family, subscribe, and like, comment, and share. Karena itu gratis. Ake ku mati kai lako ke. Ake nggomi lako. Bagus kan? Ai, nggomi. Au si masih nggomi ne'e koe nahu? Nde nggomi mena talo re. Aduh. Mai ake lako e, nahu kalosa jurus. Jurus pangan. Oh, ampo kalosa jurus nggomi, nahu ro. Jurus ular kobra. Ada pili na. Ede nggahi weki, tanda ede celingan de. Oke, wara musu doho ta kampo ta ele ya. Jauh mana? Super Mone, na loa ngemo sia. Mai ta lao ni. Ta mai ni, pala kabune ku cara anu ni. Anu, umpan kai sia loaku mai kaina. Au na? Roti umi ni. Iya. Tapi roti pakim na e? Iya ni. Pas ka deni wati wa'u ke. Wi'i roti ara ke. Iya. Wara kai mai na. Ta cili wa'u sia. Eh, lagi. Ta ake, ta ake, ta ake ni. Iya, iya. Ai, wara roti. Ai, aka sia doho re. Sia doho jebak nahu kani roti ede palana. Iya, iya. Kone re, ngaha roti umpan na. Ai, aka sia ka e. Ala, iyo kone. Nde re cen sauna ro, mensa. Ala, de re mai ta lao koe. Cin sanga Super Mone ake ro wa'u. Mai ta lao koe ulang sia. Bade ba nggomi kelemahanna? Berarti ini tinggal cuma ke mau pacu. Iya, mai ta lao, mai ta lao. Ake nahu re. Mai cau ni. Tenang, na kanengga we. Mai lao ku nggomi tengah vekio. Kau usah. Oh, makanya bisa. Woi, mati ana tu. Oh, ala ira. Wara cara ka mori ngge? Kenapa? Kenapa ada ini? Kasih diri kan. Kasih mori sia. Ambil halo. Ya Rama melengai. Deka, Bang. De kalau mai ni ta lao lampa-lampa ka rasa ta luar angkasa. Boleh kan? Siap.